So, well wie emol trigjgonen bie dän Aunfank. Un wie räden von Depression. Ja. Sajchst du, daut jeft Depression? Ooda best du en de Camp, daut daut nich jeft? Alright, so starting off strong, I like it. Ekj saj, daut jeft daut, for sure. Woo wurscht du sajen? Ekj wudd uk sajen, un wan wie wudden daut brucken aus Wuat toom Dinja defining, ekj wudd uk sajen, daut jeft daut. Oba ekj kaun uk goot dän Perspective seenen, wan Menschen sajen, daut jeft daut nich. Wäajen daut es een Dinkj, waut en dien Kopp passieet, un daut haft met woo du de Welt aunsittst. Dus daut es een Dinkj, kaun passieren, daut brukt nich goot ooda schlajcht sennen, oba wan dien Kopp daut schlajcht moaken deit, dan es daut, es dien Experience, es daut daut een schlajchtet Dinkj es. Right. So, du sajchst, daut es nich een Dinkj, waut du aunfoten kaust ooda seenen onbedinjt. So, ja. Depression es mau aus wie een bloos een Term, waut du brukst om something beschriewen, waut du feelen es. Ja. Un ja, I guess wie best kloa moaken fa soon Aunfank, dus daut jeft clinical depression, woo Doktasch wudden daut aus eene Krankheit nanen. Un von daut, daut es dan wada een gaunz aundret Thema. Du woascht veleicht nich too sea aungonen. Ekj, daut jlikj mott dan aul medically getreated. Right. Un du hast nich Erfoarenheit met. Oba du hast waut eene sea groote Mehrheit experiencing dan. Un besonda junge Menschen, dee, wie wudden daut nanen, met Nerven lieden. Ah, ja. Oba daut Wuat, daut es met een Umbrella, aulsoo es een Schirm von daut wie nich. Daut kaun Anxiety sennen, Depression ooda ekj weet nich waut noch. Soo, ja. Oba met Nerven lieden. Right. Un dan fast Nervenpellen kjeepen. Ja. Right. Nervenpellen kaun uk Angst waut sennen. Ach, ja, daut soo. Oba ja, ekj jleew, de Force von Krankheit es design es. Ekj jleew, Depression es bloos een Term, om waut beschriewen, waut du nich sajen kaust, oba du kaust et feelen. Ja. Un dan motten doa jewesse Dinja sennen, om daut Wuat Depression sennen, nich bloos een schlajchten Dach or something. Wan wie mol sajen, du hast something sea scheef. Un du feelst die doof een poa Doag, daut meent nich, daut du fuaz depressed best. Ja. Oba ekj jleew, daut een Jefeel es von emma un emma wada, daut de blift bestendich aunhoolen von zemorjes bat zeowes, du feelst die leeg or doll or meed. Ja. Ekj jleew, dan woat et aul kjeen Dolla talen, dus du best depressed. Right. Un ekj jleew, daut es veleicht jrod daut, waut de Unjascheet es. Eene Persoon, dee depressed es, jäajen de Persoon, dee nich es, doa kaun een schlajchtet Dinkj passieren. Un een poa Doag dan best du, dus wuarom sajen, dus, du kaust dan wada en de Famielje jestorwen sennen. Daut kaun foaken von een poa Wäakj, wua du woascht een bät truarich un bedrekjt sennen. Ja. Un daut es gaunz normal. Ja. Bloos, wan eene Persoon ieescht depressed es, dan kaun dee nich mea doa rutkomen. Dan es de gaunze Welt es nu diesta. Daut moakt nich mea Senn, daut helt nich aun. Un met mie helt et nich mea aun. Un daut es, wua de Wajch sikj spälen deit. Aus du doa rutkjemst ooda nich. Right. So, I guess, om identifying eemol, woo wurscht du sajen, wanea weetst du, daut du Depression hast ooda nich? Ekj jleew, wan daut ieescht een, waut es daut dietsche Wuat fa een Cycle? Daut een wadahoolt sikj emma wada. Een Rad, ja, waut Een aundret. Rad, ja. Dus daut spieet sikj soo nu, aules jeit emma scheef. Ekj kaun nich mol hia rutkomen. Right. Un von waut ekj persenlich jleew, daut uk waut ekj von miene Research met je utfinjen deed, daut es een Dinkj, daut haft to doonen met dien perception. Dus woo du en de Welt nenkjikjst. Right. Dus de Welt es physisch, doa passieren Dinja, bloos wan dee ieescht derch dien Vestaunt jefiltert sent, dan es et gaunz waut aundret aus waut doa werkjlich passieet. So, I guess, een classic example es, es et haulf voll ooda haulf ladich. Ja. Un so, ekj wudd kjennen sajen, daut es haulf ladich, un du sajchst, daut es haulf voll. Ja. So, daut es een Perspective. Von mien Perspective, mie lat et soo, daut es aul haulf ladich, un du sajchst, daut es noch haulf voll. Ja. Un ja, een aundret Example wudd ekj sajen, dus ja, du, yes, du best veleicht biem Gym un somebody, wua die jeweenlich veleicht emma soo schaftich bejreessen, nu von dee aun kjikjt dee met je kruis, ooda dee kjikjt bloos neutral, nä? Dee kjikjt nich schaftich. Un nu kjikjt dee. Bejreifst du dise Staut un denkjst du fuaz, ah, dee jleicht mie nich mea. Right. Ooda du jleefst, best, du sajchst to die selfst, ah, dee haft veleicht een schlajchten Dach. Right. Haft nuscht met mie to doonen. Right. Un daut es uk wada een Dinkj, woo dit sikj spälen deit. Wan een Mensch depressed es, dan fangt aules sikj aun to dreien aun mie, aun ekj. Aules, waut passieet, waut haft daut met mie to doonen? Okay, so, kaun daut met Ego noch to doonen haben? Es daut connected met Ego? Oba daut, du wurscht sajen, man, daut wudd mol sennen, ekj wudd nich unja Depression lieden, dan wudd ekj daut never nich wellen aunseenen, daut daut kaun met Ego to doonen haben. Jo. Denkjst, allem, like, so, un scientifically, dan kjikjen, dee sajen, daut Poat von dien Vestaunt, woo de Ego met Jesus woont. Dee nanen jo daut default mode network. Okay. Dee dacht väl dolla opp, dee es väl more active, wan du depressed best. Really? Daut es, du sajchst, du kaust nu nich mea seenen, daut jane Persoon kaun een schlajchten Dach haben. Daut es nu bloos, dee Persoon jleicht mie nich. So, I guess, fa dee, waut nich weeten, waut een Ego es, een grootet Ekj haben. Jo. Aules dreit aun mie. Jo. Een grootet Ekj haben brukt nich onbedinjt sennen, ekj sie de Beruf, aulsoo es de J S Rahmen, aules Puchst met aules. Jo. Jo. Daut es een Wajch. Right. De aundre Wajch es, ekj sie stell doa, oba ekj denkj dan noch bloos aun mie selfst. Right? Jo. Dus du kaust een grootet Ego haben, oba daut never du von räden. Dus daut kaun aul en dien Kopp sennen. Jo. Man, daut es interesting, woo daut schaufen deit. Right. So, ekj weet nich, waut daut brukt, om doa rut to komen. Wan wie nich von clinically depressed räden, right. wan wie best, I guess, waut de mieeschte Menschen, waut Depression experiencing doonen, daut es een broad spectrum von, daut es nich soo oajch, oba daut spieet sikj noch oajch. Jo. Un veschiedne Dinja kjennen met to doonen haben. Oba I guess, doa sent Wäaj, woo eena doa kaun rutkomen. Jo. Un ekj wull sajen, daut ekj wull veleicht mol daut perseenlich räden. Daut ekj wull, je, daut es nu, wan eena elra es, dan es et leichta doa rut to komen aus wan eena jinja es. Daut es, saj wie mol, teenage years. Teenage years. Weetst, ekj wull sajen, aus ekj, somewhere in my teenage years, ekj wull nich, waut mie, woo ekj sajen kaun, wan eena waut von elra jewast es. Oba doa sent lange Tiet, wua ekj wudd sajen, nich daut gaunz depressed, oba daut emma een bät onmootich sennen. Un spezich, aules spezich soo ladich. Daut es een grootet Loch. Un dan, no, ekj gleew, daut haft noch een bät to doonen met teenage angst. Dan soo daut emma. Ekj gleew, daut teenagers, dee erfoaren daut veleicht, wan see dän gaunzen Kjarpa change, dee sett de Welt een bät aundasch. Hormones. Hormones. Jo. Diene Frind sent nu aunjefongen, aundre Menschen to woaren. Right. Daut es een schwoare Tiet, for sure. Nu, un dan noch doamet de Welt noch een bät soo diesta aunseenen es. Dan, daut es dan, dan es et soo schwoa trigj to komen. Un daut aundre Dinkj, dee sent, et es uk studies, dee haben jedonen, studies aun Menschen, waut depressed sent, dee doonen, dee kjennen de Welt väl kloara seenen aus Menschen, waut daut nich sent. Ekj weet nich, really? Waut daut aunmoakt. Nich gaunz. Wäajens, wan wie eenfach kjikjen, woo aundre Menschen, waut see sea positive aula nokjikjen, woo see actually de Vedreide. Wäajens de Welt es foaken, daut es een sea diesta Städ, soo to sajen. Dus doa sent Dinja, dee wellen, dus aulawäajen sent de Dinja, waut die wellen doot moaken. Dus de Welt es jefäadlich. Un foaken Menschen, dee jäwen doa aun die drom. Daut es een bät, okay, jo. Dus, somebody, waut depressed es, dee wudd sajen, kjeena jleicht mie. Ooda daut es, dit es waut Jan äwa mie denkjen deit. Un dee kjennen foaken rajcht sennen. Wäa positive es, dee wudd daut nich mol noch moakjen. Dee wudd sajen, ah, dee jleicht mie nich, jo, denkj doa nich mea äwa. Right. That makes sense. Dus dee haben een bät, dee haben een kloaren Perspektiv äwa waut werkjlich enne Welt aunjeit. Eenfach jesajcht. Un daut es oba nich, waut wie wellen, right? Right. Soo moakt daut Läwen een bät väl schwoara. Exactly. Du brukst mau 5 Minuten von News kjikjen, dan best du aul meist, right, feelst du depressed. Right. Oba jo, mie moakt et Senn, wäajen dee focusing väl dolla. Mensch, waut es positive es, dee waut es, wan somebody die bejreesst nich soo schaftich, dee woat sajen, ah, niemols, es, ja, veleicht schlajcht noch, oba dan, oba du vejatst daut de näakjste Sekund, denkjst du nich mea äwa no. Un soon, waut du depressed es, dee, well, dee woat du lang äwa grabbeln. Right. Un wuarom dit un wuarom jant. Un soo aus du sajchst, et kaun veleicht rajcht sennen. Oba daut meent nich onbedinjt emma, daut rajcht de baste Wajch es to gonen. Ja. Oba soo nich trainen, woo kjemst du doa rut? Un daut es jrod de jratste Trubbel. Räd wie hia von, ooda räd wie ver däm doavon, daut Depression, daut es AIDS? Daut wie ver däm, jo. Ver däm. Wäajen AIDS, daut es eene Krankheit, waut diene Defenses, daut kaust du nich mea. Du kaust die nich mea jäajen Krankheiten fajchten. Wan du dan eene Krankheit kjrichst, dien Kjarpa kaun doa nuscht jäajen doonen. Dan best du sea empfindlich fa aule Krankheiten. Un krakjt soo met Depression, wan du Depression hast, dan hast du jlikj mol dän Wellen, jäajen negative Jedanken to fajchten. Un daut es dan, daut et schwoa es, doa rut to komen. Wäajen du weetst, du kaust veleicht weeten, hey, woo ekj nu sennen, daut jeit nich, daut es nich goot fa mie. Un ekj hab een sea schlajchten Enblikj opp de Welt. Oba ekj well doa nich rutkomen. Ekj well nich de Dinja doonen, waut ekj bruck, om hia ruttokomen. Right. Okay. Soo eena blift een bät en daut Rad bennen. Soo, wurscht du sajen, daut toom depressed woaren, daut brukt eene Tiet, waut du best, ooda passieet daut äwa eene Nacht? Ekj jleew, daut kaun äwa eene Nacht passieren, oba dan mott daut aul een bät, oba dan haft veleicht eene Tiet jebrukt, daut du bie soon Point kjemst. Ooda daut hastich. Jo. Soo, een Example, bloos om daut eemol een kjlien bät picturing, bät visualizing. Example wudd kjennen sennen, dien Vestaunt es eene Staut. Un om daut ekj kaun healthy sennen, mott ekj doa een grooten Tun rom haben. Met eene Entrance, wua du Wäakjasch hast, om oppaussen, waut kjemt doa nenn, waut jeit doa rut. Wan du aunfangst Depression to kjrieen, du paust nich opp no de Symptoms, dan latst du doa Dinja nenn, waut doa nich wudden nenn sellen. Un dee Dinja, ooda dee Menschen fangen aun, dän Tun auftobrieekjen. Waut du ieescht gaunz doa latst, dan hast du kjeen Control mea, dan komen von aule Kaunten Thoughts en dien Vestaunt aun, ooda Menschen enne Staut aun. Un dan spieet sikj die soo, daut es een grootet Chaos, ekj kaun doa nuscht mea doonen. So I guess, de goal doa es, woo kaun ekj wada een Tun rom buen, om bäta oppaussen, waut mien Vestaunt aunkjemt. Which daut mott schwoa sennen, wan du picturing daut, un dee Staut sent soo väl vedorwne Menschen bennen. Nu best du doa een Tun rom, dee sent noch bennen. Woo kaust du oppaussen, daut du nich fuaz wada twee bräakjen woascht? I mean, daut brukt, jleew ekj, een intense Focus, een grooten Wellen, om daut doa wellen rutkomen. Daut es rajcht. Daut kaun, daut du sajchst, daut es nich bloos fa een Dinkj, waut daut deit. Daut kaun Dinja, waut en dien Läwen passieren, daut kaun physische, kjarpaliche Dinja sennen, daut du nich gaunz jesunt best. Un daut kaun Emotions sennen, daut de Hormoons, daut kaun een Deel Dinja sennen, un Trauma. Un wan dee Dinja derch aule bennen sent, du kaust nich bloos nich mea aunfangen, sajen, okay, hia sent aule schlajchte Dinja, rut met dee. Dee sent dan soo bennen vebungen. Un jo, daut brukt, jo, wan du rutkommst, daut brukt foaken een Deel Tiet. So, wurscht du mol Habits buen, om doa rutkomen. Du motst, jo, du motst. Wan de Vestaunt es gaunz connected met Wires, met Dräd, nich? Jo, daut, dän Drot, waut du feeden deist, dee woat stoakja. Wan du emma wada waut derchschekjst. Un om dän aufbuen, motst du dän, du nich mea waut derchschekjen. So, dan motst du proowen, eene niee Connection to moaken. Wan wie mol sajen, du hast eene negative Connection, wan dit passieet, dan feel ekj dit. Om daut aundre motst du seenen, eene niee Pathway doa han to kjrieen. Wan dit passieet, dan feel ekj dit, oba daut es positive. Un soo bie Sach stoaft daut auf un woat daut stoakja. But I'm guessing, daut es schwoa, besonda aum Aunfank, wan daut soo väl leichta, wan this pathway es hia aul. So, ekj schekj daut bloos emma doa derch. Un daut es krakjt, like, wua de Consistency un de Focus nenn kjemt, daut ekj proow emma wada. Jo. Un just wan du sajchst, wie maun, du woascht aunfangen Habits to buen, oba wan du nich een Desire hast, de Habits to buen, dan woat daut, right? Dus daut du, toom Discipline han, motst du eemol een Wellen han. Un toom Habits buen, daut brukt eemol een Stootje Tiet un Discipline. Ja. So I guess de ieeschte Stap wudd sennen, du motst selfst recognizing daut du hast Depression. Ja, daut wudd ekj sajen. Un ekj wudd sajen, ja, lieren to seenen, woo steit daut met de Welt. Like, dus waut es werkjlich soo, right? Dus ja, ons Vestaunt, daut soo sea leicht Dinja omdreien. Nich soo mea. Dus dan kaun een goodet Dinkj passieren, een neutral Dinkj passieren un een schlajchtet Dinkj. Dan woat dien Vestaunt daut Goode gaunz vejäten, daut neutral toom Schlajchte moaken, nu sent de twee schlajchte Dinja von dän passieet, right? Right. Daut deit dien Vestaunt. Dus daut eemol recognizing, daut es waut mien Vestaunt deit. Dus du kaust, ja, dus du kaust eemol, du kaust doawäajen sajen, hey, ekj hab een schlajchten Dach jehaut, oba ieescht mol proowen to recognizing, daut es miene Jeschicht, daut ekj doavon vetalen doo. Right. So, I guess daut es de Brell, waut du opp hast. Daut es, waut du de Welt seenen deist. Ja. Dee motst du eemol aufnämen un dan eene niee oppsaten. Ja. Ekj kunn never nich soo sajen, wiels ekj docht, daut Depression met een Ego to doonen haft. Oba nu woo du doavon vetalen, moakt mie daut soo väl sense, daut du motst een Ego han toom depressen. Un ekj jleew, een Deel, ekj kjan de medication nich von waut dee fa Wieed brucken doafäa. Daut es waut de SSRIs ooda Nervenpellen. Ekj jleew, een Deel von dee, dee doonen, daut sent dissociatives. Dus daut du, dee doonen die betäuben. Daut du nich mea een Ekj hast. Dus nu passieren, dus du kaust nich mea Du woascht een Doontichjäwa? Ja, dus du vetalen, dus nich mea een grootet Ekj, waut dit aula experiencing deit. Nu passieren Dinja bloos. Dus nu sent Dinja nich mea goot ooda schlajcht, nu sent dee bloos. Dee passieren bloos. Dee passieren bloos. Dus nu fangt Läwen aun een bät soo Neutral to woaren, I don't know, neutral to woaren. Ekj haud daut noch never jeprooft, oba ekj haud daut jehieet. Dus nu, ja, nu kaust du nich mea, dus amazing experiences han. Dus du hast nich mea goode, sea goode experiences, oba du hast nich mea sea schlajchte experiences. Ja, dus du sajchst, aules es een bät neutral. Okay. Un daut funk ekj, daut Ekj, daut Ego, waut de experiencing deit, daut es een bät betäuben. Interesting. So ja, toom trigj komen, motst du ieescht eemol selfst seenen, aus du ieescht struggle met dit. Right. So, dan motst du actually ieescht recognizing, ekj hab een grootet Ekj, nich een jesundet, wiels du kaust uk een healthy self-esteem han. Oba ekj hab een jesundet Ekj. Un ekj jleew, daut es een sea schwoaret Dinkj. Daut kjemt to seenen, du, waut met to doonen. Right. Daut es sea schwoa. Un daut es krakjt, von woo aul dee gaunze Welt, von woo daut aula kjemt. Wan daut du best een bät soo von nich dreien daut, du kaust nich, daut es soo schwoa, doamet to schaufen. Right. Daut von doa buten es, du kaust die trigj stoppen, kaust een Break nämen. Wan et en dien Kopp passieet, daut es du emma. Kaust nich von fuat ranen. Du kaust nich von fuat ranen. Exactly. So, jleefst du, daut Menschen suffern von Depression? Ekj jleew, daut es nu ea aus ever before, or as ever ver däm. I mean, statistically. Dus de Nummasch sent sea nopp jegonen. Right. En de latste veleicht 10 Joa. Kaun et sennen, daut dee nu dolla testen doonen, ooda daut actually nu mea Dinja kjenn Depression causing aus ver däm? Ekj jleew, beides. Dus waut du sajchst, daut passieet leicht, nich? Woo, nu woaren Dinja jetest. Un nu sent de mea Nummasch. Oba ekj kaun, mie spieet sikj daut soo, well wie sajen, en miene Elren äare Generation, jleew ekj, wia daut dan uk, dee wieren Menschen veleicht leicht bedrekjt. Oba mie spieet sikj, daut es soo bat von miene Erfoarunk, mie spieet sikj, daut mea junge Menschen, waut doa nich werkjlich sennen sellen em Läwen. Right. Dee weet nich, un veleicht stemt daut dan nich, dus de Welt, dee sitt veleicht een kjlien bät diesta, doa wua, waut dee doa es. Jo. Dus dee weet nich werkjlich, waut well ekj fa, met mien Läwen doonen, nich? Waut sent de fa Oabeiten? Kaun ekj veleicht een Hus kjeepen? Ooda kaun ekj veleicht afforden, eene Famielje opptrakjen? Right? Dus doa sent een Deel Dinja, waut Menschen bedrekjen. Bedrekjen. Soo, mie spieet sikj, daut et ieescht mea un mea sent. Oba daut kaun uk, best daut nich dolla opp es. Menschen sent dolla opp met. Bie mie wudd et sennen, moakjen, wan et dolla es, wan, woat nich mea aus ever jeschowen, woo wudd ekj daut sajen, krakjt daut, well, social media. Daut du motst soon Stekj haben, un dus, for example, ekj weet bloos, aus ekj väl aul aun social media wia, un ekj sach dise junge guys, waut ultra successful wieren, dee wieren aul soo wiet em Läwen. Right. Woo mien Vestaunt aunfunk to denkjen, daut fa dee es et aul too lot, ieescht waut em Läwen auntofangen. Jo. Un ekj wia noch nich mol 20. I mean, daut Läwen haud noch mau bloos aunjefangen. Jo. Oba wan ekj soo sea exposed wia to dee Dinja, wort ekj aun mien Vestaunt aunjefongen to dreien, oba dee haben daut aul soo wiet jebut, fa dee es et too lot. Right. Daut, ooda ekj jleew, daut spält eene sea groote Roll. Veleicht uk daut de Wieet von de Menschen nich opp de rajchte Dinja jelajcht woat. Jo. Es daut nich mea soo, haft dee goode values, morals, väl dolla waut bütalich es, waut haft dee nich? Jo. Un du nu waut dän Respekt jäwen un Aunseenen jäwen. Right. Wan du daut nich hast, dan kjrichst du daut nich. Jo. Oba jo, wan wie nu mol trigjgonen, waut kaust du doamet doonen? Okay, un dan nu sajchst, okay, nu weetst du, okay, ey, dit woat nich sennen. Oba noch kaun ekj nich miene Mind changen. Ekj weet nich, waut dien Rot wudd sennen, oba ekj well een poa Dinja sajen, waut mie halpen doonen, personally. Aulsoo, ekj saj daut, du, wan nu noch Lied aum Läwen, wua Tieden, wua ekj bedrekjt sie. Mie spieet, nu kaun ekj aul bäta recognizing, dit waut doa passieet. Un ekj woa doa wada rutkomen. Right. Daut es Tiet. Een Dinkj wudd for sure sennen, best exercise. Ekj jleew, exercise es eent von de baste Medizin, waut bedrekjt sent. Ekj saj daut nich bloos, wan ekj daut saj, goot fa dän Kjarpa es, oba daut jeft die een chemical boost. Daut sent doa chemicals, waut dän Kjarpa releasen deit. Jo. Waut die mootich, waut die oppbuen doonen. Daut es een natural medicine. Un daut aundre Dinkj wudd sennen, en some, veleicht en relationship met Gott, fostering daut, aulsoo daut proowen stoakja to moaken. Ekj wudd uk sajen, exercise es sea fein. Exercise un connection met Gott, dee beid Dinja. Jo. Well, that's a deep topic, oba ekj jleew, even, wie sent Gott fa een Oarich aun. Dus, ekj jleew, besonda mank de Dietsche, daut es nich krakjt opp jieda Kilometa. Foaken spieet sikj mie soo, wie haben de werkjliche, lot wie soo auleen. Ekj hab dan väl dolla aun religion un rules. Jo. Weetst, daut es wua junge Menschen sea leicht confusing es. Right. Wua dee Gott aun sent. So, oh, dee saj ekj een connection met Gott, oba wan ekj aul dise Menschen saj, waut claim see haben een connection met Gott, well, ekj saj doa nich een sennen. So, ekj jleew, daut waut du sajchst, kaun sea halpen. Eemol en nature aungonen, aulsoo, es die nich bekjemren om soo väl Dinja. Right. Un veleicht selfst best mol studying ooda researching. Jo. Jo, ekj jleew, daut sajchst du rajcht. Es daut religion part, daut halpt nich. Weetst, daut woat väl too sea jeschowen. Met aul dee outside rules, waut wie haben. Right. Daut kaun uk noch to depression fieren. Weetst, right, wan ekj von daut räd, es ekj hia von Menschen, waut junge Menschen, dee sent depressed, dee wellen een therapist finden. Daut ieeschte, waut de therapist froagt, es, best du bekjieet? Un daut kaun foaken de Leesunk sennen, oba foaken es daut nich. Dus von daut, jo, ekj well hia nich too väl sajen, oba dus, jo, du woascht sea opp jefokust aun, dus du best een Sinda, du best een schlajchta Mensch. Oba Jesus haft die jerat. Oba right, wan du aul en depression best, dan kjikjst du bloos opp daut negative, dan kjikjst du bloos, ekj sie een Sinda, ekj hab mie de Hal vedeent. Un daut eewje, daut well ekj aul gaunz de Tiet schuwen. Right. Weetst, du kjikjst bloos no daut negative. Un du motst eena fa oppaussen. Soo daut Menschen. Die bekjieren woat automatically nich aules fixen. Jo, right. Daut es rajcht. So I guess daut es nich een lost cause, wan eena met Depression haft. Oba ekj jleew, soo froh eena daut sitt, oh, ekj sie prone to Dinja negativ aunseenen ooda waut emma. Ooda catastrophizing, daut es, ekj moak emma daut oajchste von een Dinkj. Jo. Jana haft mie nich schaftich bejreest, dan fangt mien Kopp aun to dreien von waut es aules oajch met mie. Right. Wan eena daut recognizing deed, du fuats met schaufen deed. Jo. Wan, daut es de ieeschte Sach, daut, du hast noch nich soo sea, waut ekj docht, oba depressed people, dee seenen enne Welt väl kloara aus eena daut. Oba daut nich onbedinjt fein es. Jo. Wan eena soo kloa seenen deit. Jo. Jo. Wan ekj wudd daut selfst sajen, wan ekj met somebody räden doo, waut ea noch wiet hinja politics es un soo, dee brucken 5 Minuten met mie räden, dan sie ekj discouraged as never before. Jo. Daut es daut, well, soo leicht to aunjleewen daut, nich väl mie discouraged, wan daut jeit jo aula bie mie auf. Right. De Welt es meist eenjespoat dan soo. Jo. Un dit sent de rajchte Deel von de Dinja. Oba daut es jrod Daut es daut depressing part. Dan daut moakt dee daut rajcht sent. Right. Yes. Jo, that's right, right? Wan wie von de Oajch wieren, wan wie von de wisten, daut stemmt nich von daut stemmt, waut dee sajen, daut dan wudden wie nich mea doa horchen. Jo. Soo. Soo, jo, I guess dan mott eena doch wel noch eene Entscheidunk moaken, waut well ekj, well ekj aules weeten, soo aus daut krakjt soo aus daut es? Ooda well ekj wel een kjlien bät vebliewen un mien Läwen doa jeneeten? Right. Du motst eemol eene Entscheidunk moaken, daut du woascht de Welt positiv aunseenen ooda negativ. Jo. Ekj jleew, wäajen depression kjemt je nich bloos von, ekj jleew, daut säd wie ver wie recording deeden, oba ekj weet uk noch mol dan waut jesajcht, oh, ekj haud eppes metjeorwen, daut miene Famielje haft Trubbel doamet un daut es wuarom ekj depressed sie. Oba ekj deed een kjlien bät nu seenen, aus et soo es, un du hast eene hechre Chance, depression to kjrieen, oba nich bloos wäajen daut. Daut haft met soo väl Dinja to doonen, waut doa toopkomen, soo aus du ieescht aul von vetalen deetst. Wan veschiedne Dinja toopkomen, nu hast du disen grooten Chaos en dien brain, daut aul dise veschiedne Dinja, dee leiden doatoo, daut du depressed woascht. Soo, ekj jleew, du learnst sikj daut, wan du eemol sajchst, oh, ekj kaun veleicht met depression struggling ooda waut emma, dan nich bloos sacht bräakjen ooda, na, daut woat noch aula. Soo, ekj jleew, du motst disen, een train, wan es somebody up a track seenen deit, wan es somebody steit, dan dee bräakjt gaunz enne Akjel. Un dan eemol gaunz bräakjen. Jo. Met aules. Un et kaun sea leicht sennen, daut du rajchte Frind hast veleicht. Daut, wan du diene Frind changen deist, daut, for example, wan du en Alkohol jebungen best, un wan du doa eemol von loskjemst un du jeist nich trigj to de oole Frind, Jo. waut dän Lifestyle noch haben, well, woo huach sent diene Chances nich, daut du wada trigj woascht aunjleewen? Right. I mean, meist 100 Prozent, wan nich gaunz. Soo, daut moakt kjeen sense, daut du wada woascht deeselwje Dinja doonen, aus wan du depressed wieescht. Soo, ekj jleew, du motst jiede Area en dien Läwen aunkjikjen. Okay, waut sent aule Factors, waut doatoo hanleiden, daut ekj mie dit feel? Jo. Daut es een Dinkj, waut ekj nich mol aun jedocht hab, bie de Menschen. Waut doaromm dee sent, of course, daut haft een sea grootet Dinkj to sennen. Wan, aus wie daut wellen soo haben ooda nich, oba de Menschen, met waut wie mieeschtens toop sent, dee formen ons, woo wie sent. Jo. Wan wie sent social creatures. Jo. Un ekj jleew, well, daut kaun even sennen, veleicht ne Oabeit. Ooda dien Boss es, woo wudd ekj daut sajen? Dee nutzt die soo ut. Well, daut kaun depression jäwen. Jo. Ooda veleicht Frind, waut emma negativ sent. Jo. Well, daut kaun die depression. Ooda dee nutzen die ut, daut kaun uk depression jäwen. Un aul dee Areas, un dan, ekj jleew, daut brukt sea väl courage, sea väl Moot, Right. om daut to doonen. Daut es nich bloos everybody kaun daut nu doonen. Oba du hast een Wajch rut, ekj sie gaunz secha, oba es, ekj jleew, wua noch de Trubbel es, es, toom dän Staup nämen, sitst du foaken, well, eemol aul daut familiar lossloten, potentially. Jo. Aules, jo, daut es, just wäajen wie sent, daut haft soo sea met daut Akjt to doonen. Daut es nu hab ekj aul, dit es nu mie, nich? Daut es schlajchte, well, daut es schlajchte Frind, daut es toxic relationship, daut es negative feelings, daut es woo ekj sie, nich? Right. Daut es Jo. mien Läwen, wan ekj nu mott aules lossloten, like, daut es, dan es de fear of unknown, nich? Daut es, waut kaun aun de aundre Sied sennen? Daut kaun Exactly. noch väl ea sennen. Jo. Daut es familiar. Jo, uk wan sikj daut schlajcht felt, oba daut felt sikj nich tus, nich? Jo, daut felt sikj nich tus. Es mie bekaunt. Right. Un foaken choose wie leewa waut Schlajchtet, waut bekaunt es, aus waut potentially Feinet, waut wie nuscht von weeten. Jo. Soo, ekj jleew, daut brukt een immense courage, soo väl Moot, Jo. toom dän Staup eemol moaken. Wan, waut woaren dee sajen von mie? Waut woaren dee denkjen von mie? Well, Jo. Un ekj wudd sajen, un dan sieekj die veleicht eene Persoon, veleicht eene positive Persoon. Daut es Onbedingt. someone, wua du kaust een kjlien bät, wua du kaust Haunt utrakjen, ooda someone, waut die waut Moot toospräakjen. Daut es sea wichtich, wäajen die opp waut, opp die selfst veloten, daut woat meist nich schaufen. Wan, hab wie doa nich mol von jerät, daut toom schlajchten Habit, eene schlajchte Aunjewanheit loswoaren, motst du daut met waut aundret fellen. Right. Dus daut jeft een Loch. Jo. Un hia wudd ekj krakjt soo sennen. Soo, toom doa eemol von trigjkomen, daut Rad, dän Cycle, krakjt soo aus du sajchst, sieekj die Menschen, waut positive sent, ooda een environment, een community, ooda eene Oabeit, ooda waut emma, Jo. ooda een relationship. Dus dän Moot han, eemol sajen, stop, oba hia jeit daut nich wieda. Un nu woa wie ieescht mol doamet schaufen. Jo. Krakjt un don't, waut de aundra von mie denkjen deit. Wan, daut es uk een huaget Icon. Right. Waut denkjt dee von mie? Jo. Doa jleew ekj, hab wie meist aule een bät Trubbel met. Haben wie emol. Right. Un daut, jo, daut du sajchst, waut ekj soo sajen, endlessly fascinated äwa. Woo ekj een aundren Mensch bruck, toom mie selfst value jäwen. Aulsoo, es woo, Right. woo dis Mensch, dee sajcht waut Goodet von mie, nu denkj ekj Goodet von mie. Nu sajcht waut Schlajchtet von mie, nu denkj ekj schlajcht von mie. Dus ekj bruck dän Mensch, toom mie selfst Jefeelen jäwen. Right. Aulsoo, es, ekj weet nich, waut daut moakt. Daut haft werkjlich nuscht met jane Persoon to doonen, oba ekj bruck dän Mensch, toom en mie selfst Changes moaken. Soo to sajen. Es daut nich funny, daut wie aundre Menschen dolla vetruen aus ons selfst? Jo. Daut es, ekj kaun meist, ekj kaun mienen Kopp doa, haben meist nich rumwrappen. Daut es even, daut es een Deel Junges, dee sieekjen nich mea aules, waut dee wellen sajen, ekj leew die. Denkjst, dee kjennen nich to sikj selfst sajen, ekj leew mie, soo aus ekj sie. Dee motten ieescht mol someone else haben, waut dee eefach de Leew bewiesen. Dan kaun ekj mie selfst uk aunnämen. Wan daut Right. nich, dan es et met mie uk nich. Daut fascinates me, woo, woo wie daut brucken dan. Daut es tough, soo es daut. I guess von, so, de aundre Extreme von dit wudd sennen selfless love haben, nich? Saj mol, dee kjemst du gaunz rut. Un daut jeit dan krakjt trigj bie de Bibel un aules waut, well, waut Jesus ons lieren deed, es, leew dän Näakjsten soo aus die selfst. Jo. Wan wie daut werkjlich wudden doonen, wan wie depressed sent, woo väl Leew wudden wie dän aundren wiesen? Right. Jo, met mie es daut nich. Woo kaun ekj een aundren dan noch? Met dän es et uk nich. Jo. So, ekj jleew, dän ieeschten Poat von dän Varsch veleicht vejät wie. Right. Saj ekj. Ooda wie doonen daut demonizing. Right. Daut ieeschte Poat. Toxic self-love. Jo. Denkjst, daut es een grootet Unjascheet tweschen die selfst leewen un die selfst obsessed met die sennen. Veieren. Jo, daut es Ego. Right. Daut es Leew. Leew haft nuscht, daut es, wan du läsen, daut es waut Leew aules es. Wan du dee Dinja fa die selfst hast, nich eent von daut Dinkj es Ego. Right? So, un wan du die selfst weetst, woo sikj daut feelt, jeleewt to sennen, dan weetst du, woo du motst Leew jäwen. Wan du nich weetst, woo du Leew, wan du nich kaust Leew aunnämen, dan kaust du jlikj uk nich Leew werkjlich utjeeten. Right. Daut mott met Jesus von die komen. Oba daut es wahrscheinlich tough to achieving. Right. Uk en marriage, daut, nich jieda Dach woaren de feelings bloos von selfst aunjeflogen komen. Jo. Daut es emma eene choice, waut du moakst. Daut no matter what, oba ekj wies emma Leew. Jo. Un I guess daut es met jieda Mensch soo. Jo. Un met eenem selfst. Soo, ekj hab oppjemest, oba ekj woa mie daut vejäwen. Un dan, ekj jlikj mie doawäajen. Jo. Un dan doa veleicht een bät äwa lachen, instead of doa gromm sajen äwa, daut haft aul wada nuscht aun met mie. Jo. Soo, daut es een, well, nich mol. Jo. Life happens. Jo, daut es soo. Oba foaken, jleew ekj, sent wie väl too serious. Dus du motst nich doont sennen, oba wie nämen Dinja väl too ernst aun. Jo. Du motst mol loslaten. Ja, ekj jleew, ekj stemm doa soo met aun. Daut es, jo, daut es een Quote. Don't be serious, just be sincere. Näm daut nich aules soo iernst aun. Näm daut nich aules soo iernst aun, oba wan du waut deist, doo daut met intention. Aulsoo, daut du deist daut, daut es wan daut iernst es. Right. Du, oba jefst, du nemst aules. Du jefst aules, oba du nemst daut nich iernst aun. Right. Kjikj, daut es een Game spälen, right? Daut es, wie emma von räden. Daut es een Game, daut jeit scheen, die de gaunz aunloten, oba wan du vespelen deist, daut es okay, daut es bloos een Game, right? Daut leit uk waut trigj to mie, du hast uk soo Trouble met. Ekj weet, daut ekj un Jasmine aunfungen to daten, wie doa noch mol Games spälen. Un dee wand mie emol un Maun, et säd noch mol, woo mie daut schwoa, daut du weetst enjoyen. De ieeschte poa Mol kunn ekj daut nich enjoyen. Daut beschuur ekj nu, oba ekj kunn nich seenen daut, daut wia needich, om daut ekj kunn eemol, well, daut leit trigj tom Ego. Wan ekj nich daut kjrie, waut ekj well von daut Game, dan woa ekj daut nich mea enjoyen. Right. Oba daut es schwoa, noch vespelen, jo, daut es, Oh, daut weet ekj, ekj weet krakjt, woo ekj daut späl. well, daut es uk waut een Command, waut wie haben von de Bibel, es fried met dee, waut friedich sent. So, daut meent soo väl aus von, wan du nu Victory somewhere hast, du kaust nu, I don't know, fia Pluten benchen un ekj haud daut nich jekunt, well, dan, instead of du trurich jäajen daut ekj daut nich haud jekunt, woa ekj mie proowen met to freien met die. Jo. Jo, un wan du daut deist, dan bruckst du nich werkjlich bedrekjt sennen. Denkjst du, kaust, wan du uk nich nu onbedinjt Success hast, oba dien Noba haft Success, dan wan du dän met Frind best, dan hast du uk aul de Freiheit. Right. Right? So. Na, ekj jleew, daut es een good place daut up to wrapping. So all in all, du deist choosing, waut du aun die aunhäakst, ooda waut du en eene Sach nenstoppst to metdroagen ooda nich. Jo. Na, dan, jo, hop ekj, wensch ekj junt aula eene goode Wäakj un räd wie näakjstet Mol wieda. Yep. Goode Wäakj.